Буйнакскиге шариатдан сапар саналамы? Саналмай. Къысгъа сапар санала, сапар санала, но къысгъа сапар. Къысгъартма яраймы? Километрге къарайсан машинге, салдынг ноллагъа, газ тёкдюнг, ноллагъа салдынг. Буйнакскиге етишгенче 100 километр этгенсен. То есть, барагъанда Агъачкъалам, онда гирдинг, Къумукъгъа гирдинг, мунда гирдинг, бирдагъы бирге гирдинг, онда гирдинг, мунда гирдинг. В итоге Буйнакскиге етишгенсен километрге 100 километрге. Сапар этиле. Любой сиз межитге гирсегиз, межитде эки жамаат этмеге ярамай. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Бизге гьали кёп ёлугъагъан шу сапар намазны гьакъындан болажакъ, иншааллагь, бугюнгю дарсыбыз. Аллагьу Таала бизге борч этген намазны, сюннет этген жамаатны уьйде. Амма къыргъа чыгъамсакъ, Аллагьу Таала бизге енгиллик этген шо намазланы, то есть беш намаз бар: эртен намаз, тюш, экинни, маркача ва яссы намаз. Шу намазланы, тюш, экинни, яссы намаз, дёрт ракатланы, только дёрт ракатланы Аллагьу Таала ихтияр берген шоланы эки бёлюп, экишер этмеге. Сонг да тюш, экинни бирче жыйма ихтияр да бар, маркача и яссы намазны да бирче жыймагъа ихтияр бар. Гьа, мен айта туруп, охуй туруп, Аллагь буюрса, биревню, любой адамны сораву гелсе, токътатасыз, айтасыз. Бу жума даимки тюгюл, мен бирдагъы сизге эсигизге саламан. Бу бизин очар. Биз, англашыла чы, дарс. Хабарлайбыз, эркинни, ари олтуругъуз, парахат туругъуз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам инг де сыйлы намаздан макътагъан жамаат намазны, уьйдемсен де, башгъа тюгюл, жамаат намаз, сапардамсан да шо, ва айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам: ким яссы намазны къылса жамаатда, муна бу сиз этген йимик, «ка къиями нисфи лайлатин», сав гечени яртысын ибадат этген йимик савап языла. Шо бек гючлю зат. «Ва ман саллал ишаа вал фажра фи жамаатин кана лагьу ка къиями лайлатин». Амма яссы намазны къылса, эртен намазгъа жамаатгъа гелсе, савлай гечени ибадат оьтгерген йимик савап языла. Гьали гече эртен болгъунча юхламай турмагъа бек къыйын зат о. Амма сен хотя бы жамаатлан юрютсенг яссы намазны, эртен намазны, сав гече къылгъан йимик савабын Расулуллагь сагъа айта тура, Аллагь сагъа шолай бере. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам шу сапар намаз гьакъында айтгъан: «Садакъатун тасаддакъаллагьу бигьа алейкум, факъбалу садакъатагьу», равагьу Муслим. Имам Муслим токъташгъан гьадисден, шу сапар намаз енгил бола, адамгъа къысгъартылгъан намаз рагьат бола. Шо Аллагь берген сизге как подарка, савгъат, садагъа Аллагь сизге берген. Аллагь берген затны алыгъыз дей. Англашыла, берген затны магъа тарыкъ тюгюл деп айтма дей. Берген затны, алгьамдулиллагь, ал, эт шону, сагъа яхшы шо. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам дагъы да гьадиси бар. Имам Муслим токъташдыра мунда: «Фарадаллагьу салата ала лисани набийикум фил хьадари арбаан». Аллагьу Таала сизге дей, Пайхаммарны тили булан уьйде дёртню борч этди дей. То есть дёрт ракаат, как полноценный, толтуруп этмекни. Сапаргъа чыкъгъанда Аллагьу Таала сизге борч этди дей эки ракаатны, то есть енгиллик. Амма давгъа чыкъгъан заманда, къоркъув, шо давгъа чыкъгъан заманда Аллагьу Таала сизге борч этди дей бир ракаат дей. Муну маънасы не затдыр? Муну маънасы, гьадислени бизге чечген уллу имамлар. Уллу имамлар не дей бугъар? Бир деген заманда, то есть сен давдамсан, имамдан бирче бир ракаат этесен, масала, эртенги эки ракаат этемсен, бирин этип, о алдагъы адам токътап тура, артдагъылар этип-этип гете, сонг о якъдагъы атасдагъылар, къарайгъанлар, олар гелип, имамдан бирче бирдагъы эте. Даже давда да Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гёрсетген бизге жамаатны, жамаат къылмакъны. Билмесек, уьйде янтайып, минбарны тюбюне янтайып гелмей къалабыз биз. Имам ёкъ буса? Имам ёкъмуса, гьар ким оьзю къылажакъ. Бир ракаат. Дюр, тюгюл. Как положено къылына. Мунда бир ракаат айта, именно жамаат булан деген маъна мунда. Англашыла? Только жамаат булан. Къалгъан заман полный этесен. Шонда да сапар этме де ярай, къоркъув да бираз бек зат. Бизге геле дагъы да гьали, адам сапаргъа чыгъамса, сапарды биз де санайбыз 80-ден и кёп. 80-ден азмуса, шариатда къысгъа сапар дей. Къысгъа сапарда къысгъартмагъа да ярамай. Англашыла? Вот. Узун сапаргъа, масала, бизден санайыкъ, бу якъгъа Дербентге барасан, бу якъгъа Кизляргъа барасан, бу якъгъа, не билейим мен, дагъы да башгъа ерлеге барасан, сувда, къуруда бир йимик. То есть, бу якъгъа Астрахангъа барасан, Шевченкогъа чыгъасан бу якъдан, денгизден тюберек. Къысгъа, англашыла чы. 80 и кёп. Шондан чыгъамсан, сагъа сапарынг сени башлана къайдан тутуп? Уьйден тутуп тюгюл. Сени юртну дазувундан чыкъгъандокъ сени сапарынг башлана. Сен шу якъгъа барамсан, масала, Дербентге, шу оптовыйда сен уже къылма ярай сагъа. Юртну дазувундан чыкъдынг, уже башлана. Бу якъгъамсан, например, переезд Торкъалиге саналамы? Саналамса, значит, бир ариде, Алмагъалда затда. Шо Торкъали деп айтагъан, гьали мунда айтажакъ, дазувлар нечик бола деп. Шо дазувундан оьтдюнг, сразу сен уже сапар намаз къылмагъа сагъа уже ярай. Шо биринчи условиясы. Эгер сен барагъан еринг уже Дербент, уже белгилимсе. Сонг. Шариатда айта, затны, юртну дазуву бармыса дей. Шулай, гьали Кармаскал деп язгъан бир дазув бар шонда. Шону оьтдюнг, башланды сапарынг. Амма гелегенде шолай. Амма зат ёкъ. Бу дазув ёкъ, бир зат да ёкъ. Просто уьйлер. Ну, приблизительно шу ерде янгы планлар битди. Шолай деп санала, эгер дазув ёкъмуса. Дазув бармыса, шо дазувдан тутуп уже башланды. Хоть дазувдан сонг да Торкъалини янгы планлар бир уьйлер бармыса да, всё равно шо дазувдан сонг уже сагъа ярай. Дазув ёкъмуса, не этебиз? Шо последний уьйлер саналып къала, шо битген деп санала. Шонда уже бизге сапар намазны къысгъартып, тюш намазны да, экинди намазны да, сюемсенг, маркиш намазны да жыйып, яс намазны да къысгъартып этмеге ярай сагъа, сапар намазынг сени уже башлана. Эгер сапар намаз, бу ёлда баргъакъгъа уже англашыла тюгюлмю? Ёлда барагъан заманда, а ерине етишгенде не этме тарыкъ? Бара турасан Дербентге, Кизляргъа, Москвагъа, гьажгъа, къайгъа барамсан да, шо сен барагъан ерге етишдинг, Москвагъа, масала, етишдинг. Шонда сен ровно дёрт гюн къалагъанны билемисен, гирген-чыкъгъан гюн де саналмай. Ну, получается, алты гюн болуп къала да олай болгъанда. Шонча гюн турагъанны сен шонда уже заранее билемисен, шо сен баргъан еринге гиргендокъ, сапарынг сени битди, всё. Шо сен ерингде, кюйде, как уьйде йимик къылып турасан бар намазынг. Амма баргъансан, уьч гюнден даже билетинг бар да, обратно билетинг бар. Всё, барсанг да, еринде де сапар этип турасан. Хоть даже межит бармыса да, сапар этип туражакъсан шонда да. Англашыла? Нече заман? Къайтгъанча. Уьч. Ярым йыл къала. Ярым йыл къаламсан, баргъандокъ битди. Сен билмейсен къачан къайтагъанын. Ону да айтажакъбыз гьали. 4 гюн деп айтдыкъ, бу биринчи условиясы. Англашыла чы? 4 гюн къалагъанны билесен, ровно, гирген-чыкъгъан гюн санамай. Ну, общий 6 гюн. Сен 6 гюн къалагъанны билемисен, всё, битди сени ишинг. Амма баргъансан больница, яда биревден бир акъча къуллугъунг бар, яда, масала, бир дагъы бир машининг бир гийиргенсен, муна бугюн тангала, муна бугюн битежек, бугюн бережек деп турасан. Шолай положениямса сагъа бугюн тангала, бугюн тангала деп 18 гюнге ерли ярай сагъа сапар этмеге. 18 гюн. Опять-таки гирген-чыкъгъан гюн санамай. Англашыла? Биринчи гюн, 20 гюн болуп къала общий шонда. Биринчи гюн январь болсун, январьны биринде гирдинг Москвагъа. Сагъа муна тангала беремен дей. Я бажарылмады, тангала беремен дей. Я бажарылмады, бугюн ахшам, тангала, бирисигюн деп тура сагъа. Создунг, создунг, создунг. Уже 20-нчы гюн. Уже сени 18 ровно битди. Гирген-чыкъгъан гюнлеринг де битди. Гьали де сагъа тангала бирисигюн дей. Всё, битди, сен дагъы артыкъ къылма ярамай. Сен уже местный, как местный къылып туражакъсан. Англашыла? А так баргъандокъ 10 гюн, 15 гюн, бир йыл къалгъанны билемисен, шо дазувуна гиргендокъ, всё, уже местныйсен сен, битди. Как положено къыласан. 18 гюнлер ёкъ уже. Точно билемисен, всё, битди уже. Сонг, биревге бара турасан. Шамхалтын менде болгъан эди булай масъала. Бизге берген эди сорав. Чыкъдынг, Дербентге барасан. Любой, бу яшавда зат, болуп къалгъан зат. Чыкъдынг, бара турасан, Магьачкъалагъа гирдинг, тюш намаз чакъырды киргюню къырыйына, масъала. Тюш намазны да къысгъартдынг, экинди намазны тартып, ону да къысгъартдынг. Киргюден чыкъдынг, уьйден звонит эте, отбой, онда олар бармай, къайтып къал уьйге дей. Сапарынг сени бёлюнюп къалды. Шо намазланы не этесен? Как положено. Еринде къалды шолар. Сен къылгъансан, всё, дагъы къылмайсан ону. Англашыла? Торкъалиге къайтасан, тюш намаздан да, экинди намаздан сен уже къутулгъансан, всё. Англашыла? Точно шолай. Къара, сен чыгъып барагъанны азыр айтдым. Гьали сен геле турасан, бу экинчи вариант. Геле турасан Дербентден, тюш намазгъа етишдинг киргюге. Киргюден не бар бизге гирме? 5 минут, 10 минут. Не, сонг да бир арив гирме сюесен, межитге гирме сюесен. Гирдинг межитге, тюш намазны да этдинг, экинни намазны да этдинг. Жыйып, къысгъартып, неге сен гьали Торкъали етишмейсен, гьали сапардасан сен. Полный барзан этдинг, чыгъып, 5 минутда харт деп Торкъали гирдинг, битди. Шо киргюде къылгъан сен, сапарда къылгъан тюш намазынг, экинни намазынг да, шо гюнгю сен уже къутулдунг. Англашыла чы? Гелегенде де шолай, гетип барагъан заманда да шолай. Англашылмагъан зат бар буса, сорагъыз эркине, гече де узакъ, китапда бар, сиз де барсыз. Уьйден чыгъагъанда ният байлама тарыкъ, мен сапаргъа чыгъаман. Юрегингде ният таманлыкъ эте. Мен ният этдим сапаргъа чыкъма деп айтылмай. Просто гьали сёйлейсен, къайда барасан? Дербентге бараман дейсен. Шо сени юрегингде зат бар чы. Шо къаст сени уже ярата сагъа сапар. Бир ишге бараман, Изгирбашгъа, 80 километр ёл. Мен вообще бараман Дербентге. Мысленно билемен, Изгирбашгъа гирегенмен. Гирип, ишлеримде дальше гетемен. Проблема ёкъ чу. Сапар, сапар. Сапар? Не, конечно, сен чыгъагъан заманда, конечно, затынга къарайсан сен. Конечно. Да. Сени сапарынг бугюн Дербент. Всё, сен чыкъдынг, киргюде уже къыласан. Барагъан заманда Бойнакъгъа гирдинг, барагъан Изгирбашгъа гирдинг, бирдагъы Къайгентге гирдинг. Бир зат бар, бир зат, гьали бу айтагъан затны маънасы бар. Бу айтгъанда мени эсиме тюшдю о. Барасан Буйнакскиге. Буйнакскиге шариатдан сапар саналамы? Саналмай. Къысгъа сапар санала, сапар санала, ну къысгъа сапар. Къысгъартма яраймы? Ярамай. Километрге къарайсан машинге, салдынг ноллагъа, газ тёкдюнг, ноллагъа салдынг. Буйнакскиге етишгенче 100 километр этгенсен. То есть, барагъанда Агъачкъаламы, онда гирдинг, Къумукъгъа гирдинг, мунда гирдинг, бирдагъы бирге гирдинг, онда гирдинг, мунда гирдинг. В итоге Буйнакскиге етишгенсен километрге, 100 километрге. Сапар этиле? Этилмей. Англашыла? То есть сени, англашыла, шундан барагъан нокъта, мени шу барагъан точкам, муна, Дербент точка. Шо мени еримден шонда 50 бар, 80 и выше. Магъа ярай. Амма мени точкам Буйнакский. Буйнакскиге етишгенчеге онг якъгъа, сол якъгъа, онда, мунда гирип, мен 100 километр, 80-ден оьтгер къойсам да, мени сапар намаз этмеге магъа ярамай. Сартнажи, гьали мен Кизлярда ишлеймен. 150 километр бар мени ишиме ерли. Мен гьар гюн бараман ишге. Ахшам гелемен, эртен бараман. Тавчу айтса, меники сапар боламы? Сеники гьар гюн сапар бола. Гьали шунда китапда айта, гьали огъар бизде етишежек эдик, ярай, башгъа гьали айтып къойсакъ да ярай. Муну кёп айта, да аны айта. Бу тюгю. Олар да гире, огъар денгиз кёп сёйлей мунда, денгизни. Неге? Адам денгиз чыкъгъанда 6 айгъа чыгъа. Сапары ону, денгизде бар бир ер, точкада яшайгъан ер ёкъ денгизде. О адам денгиз булан гетип тура. Бир айда, сонг бир де савлай 6 ай, бу айта алай, к примеру, бир йыл почти денгизде, о токътамай бир ерде ёкъ. Может, бир гюнге токътай бир затгъа, может, харт деп заправка эте, дальше гете. Ну, шо адам айланып тура. Шо адамгъа айта, китапларда, сапарда буса да, шо адам узакъ, 6 айлар шолай къала буса да, имканлыкъ бар буса, сапарны дёрт этсин дей. Англашыла, пожизненно эки этип турмай дей. Англашыламы? Пожизненно эки булан турмасын дей оьмюрюне. Шо адам толу. Гьали бир арив имканлыкъ бар, бир арив исси межит бар, затны ичинде, корабльни ичинде зат бар, бар зат бар. Как положено эт дей. Амма бир алгъасавлукъ буса, харт деп, сен и так сапардасан, сапарынгны да эт, заманына бир. Сагъа къыйын болгъан заманда, амма эркин, исси, бир воля, бар зат бар буса, сагъа айта, айларындан этмей дей, заманына бир, сагъа дёртню этмеге де гёрсете. Сапарда бусанг да, дёртню этмеге сагъа гёрсете. Точно шо да шолай. Гьар гюн сапар, гьар гюн Кизляргъа барагъан адамгъа да шо да шолай. Любой заман сен сапарынг дюр сени, сапарынг гьалал буса, иш гьалал. Коньяк сатма бармай бусанг, масала. Гьар гюн барып тура бусанг, бир минут. Гьар гюн барып тура бусанг, къылып туражакъсан. Ну, эркин къарайсан, примерно къарайсан, бир ай бола. Бая, бир ай мен тюш намазны дёрт этмегенмен деп, оьз-оьзюнге даже зат этесен, тюгюлмю? Шола вакъти сагъа шариат айта, гьар исси межит, онгайлыкъ бар буса, сагъа дёрт эт дей. Англашыла? Да, эркин буса эт. Да. Айда бир эки керен, уьч керен сама шо тюш намазны полный эт дей. Ну, меники де шолай, гьар гюн ёлдаман, но меники бир точка тюгюл. Бугюн Грозныйгъа, Чечня, Ингушетия, Карачаевскге, гьар гезик, гьар гюн гьар ерге бараман. Меники де почти гьар гюн ёлда боламан. О, шо да шогъар гирип къала. Шо да шогъар гире. Сен онгайынг болгъан заманда, гьали считай, шу артдагъы бир ай сен вообще тюш намазны, экинни намазны, оланы бир керен де толу къылмагъансан. К примеру, тюгюлмю? Сагъа шариат айта, заманына бир сама толтур къыл дей. Онгайынг болгъан заманда заманына бир толтур къыл. Амма китапда айта, уьч маргьала, эки маргьаланы затдыр, 80 километр. Китапда айта, эки маргьаладан оьтсенг не, къыл дей, сапар. Къылмагъа ярай дей. Эки маргьала это 80 километр. А уьч маргьала, о почти 120 километр. 120 километр, то есть сен барагъан еринг шо уьюнгден шолай йыракъмы буса, суннат бола намазланы къысгъартмагъа, суннат даже. Гьали сапарда къысгъартса яхшымы или толу кепде яхшымы? Шариат айта, 120-дан оьтген сонг не, къысгъартмакъ суннат дей, чем толудан эсе. Англашылды чы? Кроме шу агъайланы йимик айлардан турагъанлар, шолагъа сизге айта шариат, заманына бир сама толу этигиз дей. Сиз пазилар, сизинки не бу? Гьали къуллукъ болуп чыкъгъан Изирбашгъа, например. Къуллугъум бар. Онда баргъанда айта, шулар сен тарха Дербентде бар деп къоя. Дербентге гетип къала. Сапар саналмай чы онда. Гьали шонда айтар мунда. Шону айт. А, болсун Хасавюртгъа. Хасавюртгъа эле сапар тюгюл. Болсун Изирбашгъа. Изирбашгъа эле къысгъа сапар, толу сапар тюгюл. Масала, шонда баргъан заманда сагъа айта, мунда ёкъ, Дербентде бар дей. Китапда айта, шо сени ниятынг бар гьеч, экинчи ниятынг уже. Ният дегенде шо къаст, юрекдеги. Шо Изирбашдан сонг шо Дербентге эле 80 ёкъму буса, шонда да къысгъартмайсан. То есть Торкъалиден саналмажакъ о. Сен шонда Изирбашда юрегинг гелди сагъа, шонда барайым гьали деп. Шондан уже шо сени сапарынг. Англашыла, узакъ сапаргъа ният этгенден, шо айта, сафарун жадид. Янгыдан сапар шо. Гьа, гелегени ондан? Гелегенде шо болажакъ. Шо болажакъ. Шо къысгъа сапар болуп къалажакъ. Ондан Торкъалиге гелемен. Ондан о да олай бар. Дербентден уже Торкъалиге къайтагъан болсанг, о узун сапар болажакъ. Шону айтаман иште. О. Ондан барагъан уже къысгъа. Гьа. Гьа, булай бола. Соравлар, биз Магьмут-гьажи зат, гюнагьын Аллагь гечгир, гьаждагъы заманда бир керен. 10 йыл артдады, по-моему. Биз сорав бергенде, онда Минадагъы заманда биз янгы игьрамланы чечип, бирев алып, харт-хурт, биз айтгъан, короче, гьажны. Соравлар бердик, онда биз бажармадыкъ, ону билмедик ону. Как раз къыйырыбызда токътагъан эди, Магьмут-гьажи берди, гюнагьын Аллагь гечгир. Огъар барып айтдыкъ, о да жавап берди. Ну, къыйын жавап берди. Шо жавапны да алып биз тозулдукъ. Гьа, тангаласына мени ахтарып алды, я, мен шо берген жавабым тюз тюгюл, гелигиз деп. Янгыдан жыйылдыкъ, соравну алышдырды. Ну, мен сизге тюнегюн шулай деп айтгъан эдим дей, шолай тюгюл дей, шулай деп айтды. Сонг онда айта эди о, 72, бир Индиядан гелген адам болгъан, 72 керен гелген дей гьажгъа. 72 керен. Бу сагьатда да янгы соравлар чыгъып тура дей. Гьали биз муну охуп битсек де, сиз берген соравлар бир-бирде янгы болуп къала. Биз билмесек, проблема тюгюл, бизин хатирибиз къалмай, беригиз любой соравну. Муна чы Биймурат-гьажилер де бар, Руслан-гьажилер. Булар биле буса, булар да айтма ярай. Билмей буса, гелеген жума биз сизге ону айтажакъбыз. Китапдан къарап. А? Москвагъа баргъанман, сапарда мен уьч гюн. Жамаат намазгъа нечик къошулма тарыкъман? Я да къошулмайман. Москвада. Межитге гиргенмен. Булай зат бар. Любой сиз межитге гирсегиз, межитде эки жамаат этмеге ярамай. Шунда бир жамаат бар буса, англашыла чы. Шунда бир жамаат бар буса, башгъа адамлар жамаатны башламагъа ярамай. Сен шогъар я къошулма тарыкъсан, юрегинг ушатмай, я да буса там о бу, сен жамаат этме, токътап тур алайсыз. Сапарда бусанг, англашыла. Мен сизге, англашыла чы, эки жамаат бир межитни ичинде къылынмай, шону билип къоюгъуз. Бу биринчи. Экинчиси, сапар сагъа къысгъартма ярамай, эгер местный адам артына тюшсенг, къысгъартмайгъан адам бар чы. Шо дёрт ракаат къылагъан адамны артына сен тюшсенг, сагъа намазны къысгъартмагъа ярамай. Сен сапардасан, муна гирдинг, шу межитге гирдинг. Тахтум. Ва алейкум ассалам. Гел, Ибаллажи, алгъа чыкъ. Гелип шуну артына тюшдюнг, сен сапардасан. Мен ният этдим дёрт ракаат тюш намаз къылмагъа. Эки намаз да жыйып, фарз, Аллагьу акбар деп, Абдурагьманны артына тюшдюнг. Не этежексен? Шо дёрт ракаатын как положено этежексен. Неге? Местный адам артына тюшген заманда къысгъартма ярамай. Англашыла? И салам берген окъ, атылып туруп, эки ракаат эки намазынг этежексен. Да, обязательно ону этме тарыкъсан. Мунда айтыла гьали, шо алдагъы имам бар чы, къысгъартмайгъан имам. Шону саламына етишсенг де, сагъа къысгъартма ярамай. Англашыла чы? Лап пасы имамына олтургъан, сен де барып харт деп олтурдунг, о салам берди. Сен туруп дёрт ракаат этме тарыкъсан. Неге? Шо мукъим, мукъим не, мусафир. Мукъим деп айтагъан зат шо уьйде турагъан адамгъа айта. Сен мукъимни артына тюшсенг, сапарчы обязательно шо намазын толу этме тарыкъ. Англашыла? Бирдагъы условиясы, сапарны бирдагъы условиясы, сен биринчи намаз деген заманда, гьали бу мен подряд айтаман деп деймен, гьали соравлар гетди, уже бу якъгъа чыкъдыкъ, о якъгъа, уже мен къарайман, мунда соравлагъа жавап берген, уже китап къарап туражакъбыз, ярай. Хата болсам, Биймурат-гьажи тюзлежек, мунда Руслан-гьажи, Насир-гьажи, бары да бар, мунда охугъанлар, Дайыр-гьажи. Шамхалты мени къадиси де бар, бир де пысып токътагъан. Абдурагьман-гьажи айтмай къой. Къай Абдурагьман-гьажи? Гьа, обязательно биринчи намазда, биринчи намазда шарт, экинчи намазны къошагъанны ният этме тарыкъсан. Англашыла чы? Гьали экинни намазны этесен, сен тюш намазны этесен, и экинни намазны этесен. Яда маркачаны да этесен, яссы намазны да этесен. Тюгюлмю? Обязательно биринчи этеген тюш намазынг бар чы. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, экинни намазны да жыйып деп сен айтмасанг, ният этегенде, яда салам бергенче, любой заман намаз ичиндемисен де, ният этегенде унутдунг, а, уже алгьам охуп турасан, ва, мен чи экинни намаз этме сюемен чи деп юрегинге шону тутмасанг, сагъа экинчи намаз этме ярамай. Условия англадыгъыз чы? Биринчи намазда, шу экиде къылынагъан биринчи намазына, шу экинчи къылагъанны сен айтма тарыкъсан. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, экинни намазны да жыйып деп айтмасанг не бола? Салам бердинг, ойлашып къарайсан, ва, мен экинни намаз айтмагъанман чы. Битди. Экинни намазны оьзюню заманында этежексен. Англашылды? Жыймакъ учун сен биринчи намазда шу экинни намазны гьакъындан сен айтма тарыкъсан, жыягъанынгны. Ният да айтмакъ сюннет, ният да унутдунг буса, любой намазны ортасында юрегинге тутма тарыкъсан, мен экинни намазны да этежекмен. Билмей этип къойгъан адам оьзю экинни намазны этежек заманында. Тёлежексен. Да. Сапарда этген любой, шу хата этген, къалгъан, саналмай намазланы, любойун бу сагьат, бугюн эсинге гелди, гьа, тёлеме тарыкъ шу намаз. Да, дёрт ракат. Баргъанда, гьали сапар къылгъанда, зияратгъа баргъанда эсге гелмейди, сапар дёрт ракат къылып Унутуп, сапаргъа баргъанда билмейгенлер кёп бар чы. Гьали интернет бар, бар ерде. Унутуп, дёрт ракат къылып тургъан, совсем проблема ёкъ. Сизге салкъын тюгюлмю шунда? Магъа аякъларыма ура, ябып къой шу. Барын да ачып къойгъансыз. Тюш намазы къылдым дёрт ракат артына тюшюп имамны, местный. Экинни намазынгны жыйып айтасан, къысгъартасан, ярай чы. Экинни намаз къысгъартасан. Экинни намаз къысгъартып къоясан. Да. Сапарда намазны къоюп къойдунг. Юхлап къалдынг, не билейим мен, бир зат болуп къалды. Сапарда къоюп къойдунг намазынгны. Англашыла? Муна гьали тюш намазны къылма унутуп къалгъансан. Не этесен? Экинни намазны тёлеген заманда, шу сапардагъы намазынгны, гьали сапардамысан, тёлегенде де эки ракат этип тёлеме ихтиярынг бар. Англашыла? Къысгъартып тёлеме ихтиярынг бар. Яда масала, тюнегюн къойгъан эдинг, бирисигюн къойгъан, гьали сапардасан, бир жума бола сапарда экен, ойлашып къарайсан, сапарда уже уьч-дёрт намазынг къойгъансан, тюш намазлар. Тюш намаз, экинни намаз или яссы намаз, дагъыланы къысгъартма ярамай чы. Шоланы къойгъанмысан, гьали сапардасан оьзюнг, шо сапарда къалгъан намазынгны сапарда къысгъартып тёлеме ярай. Вав. Бергени экинниге юхлап къалгъансан. Да, к примеру. Юхлап къалгъан. Да. Экисине тёлейсен. Да, экишер, экишер тёлейсен. Къарайсан, ва, къысгъа, яхшы арив деп, уьйде къалгъан намазланы тёлеме ярамай. Уьйде къалгъан намазланы сапарда, эгер заманынг кёп, бирев айтгъан, бираз заман токътап, бир сагьат межитде токътап турасан. Тёлеме сюесен намазланы, нечик тёлежексен? Уьйде намазланы тёлеме сюесен. Как положено, дёрт, дёрт, дёрт этип тёлежексен. Англашыла? Яда масала, сапарда къойдунг намазынгны. Уьйге гелдинг, уьйде. Нечик тёлейсен? Сапардагъы намазынгны къысгъартып тёлеймисен? Тёлемейсен. Дёрт этип тёлейсен уьйде де. Гелдинг, жамаат болуп тура. Например, ёлдасан сапарда. Билмейсен, олар сапарчылармы, элден чыкъды. Неге, нечик этейим? Къысгъартып деп этежексен. Къысгъартып деп этежексен. Сен билсенг сапарчылар экенни, сапар этежексен. Местныйлер экенни билсенг, оланы артына тюшюп, полный этежексен. Билмеймисен, шекли болсанг, толу этежексен. Толу этежексен. Как местный йимик толу этежексен. Токътап, бир дагъы къойса да ярай. Жамаатгъа къошулмай. Не, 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 къошуласан. Токъ, къошулмасанг? Къошулмасанг, не, оьзюнг отдельно, оьзюнг сапар намазланы этежексен. Сапарда адам имам, сен билемисен, артына тюшюп, как положено этесен сапар намазланы. Гьали имам сапарчы, а сиз местныйлерсиз. Да, бу салам бере. Бу сиз продолжать этесиз. Имам не, гьали артына, ну, сен имам. Сен не, ният этмей тарыкъсан, сен шо кюй-кюйде болуп турасан. Бир зат этмей, сен намазынг этип турасан. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, гьали, эки ракатда салам берген заман адамлар: «О, ата, не болуп къалды?» — деп адашмасын деп, китапларда айта. «Мен сапардаман, сиз продолжить этигиз», — деп айтмакъ да сюннет. Гьали англашыла чы? Да, сен этип турасан, варх, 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 жамаат гелип, бир хыйлы адам гелип къалды, короче. Сен салам алейкум бердинг, саламны бархакъ уже адашып бар. Сен: «Мен сапарда эдим, короче, сиз продолжить этигиз», — деп айтмакъ да сюннет. Олар адашып, биз ара болуп къалмасын деп. Бир дагъы масъала. Бар эки ёл. Муна бу бизин ситуацияны алсакъ, Жюнгютейге Буйнакскиден барсанг, по-моему, 60 километр бар. По-моему, может, плюс-минус. Ну, сапар тюгюл. А бу Къарабудагъгентден барсанг, почти 90-гъа чыгъа. Англашыла, бир зат, бир точка, Жюнгютей. Англашыла чы, эки ёл бар. Бу якъдан барсанг, сапар тюгюл, о якъдан барсанг, сапар. Китапларда айта, китапларда айта. Именно намаз, бу якъдан бараман, намазны къысгъартаман заодно деп, намазны ойлашып барамсан, ярамай сагъа къысгъартма. Англашыла? Амма ёл енгил буса, бу якъдан переваллар бар, сюймеймен, переваллар мине турма сюймеймен. Тегиш ёл деп, къара, ёлну затын ойлашасан. Яда буса бир къуллугъунг бар биревге. Англашыла чы? Шолай буса, ихтиярынг бар сени. Шу узун ёлдан гетдинг, оьзюнге, машинге енгил там, о ян-бу ян, яда милициялар ёкъ даже. Масала. Шо вакъти сагъа сапарны къылмагъа ярата. Англашыла? Тарсгъан орну гьали экинни намазгъа тартагъан, ният этип, экинни намаз чакъыргъан уьйге геч къалгъан. Онда нечик бёлек къылма тарыкъ? Бир дагъы масъала. Теберди намазны. Тюш намазынгны, Хасавюртгъа етишип турасан, тюш намаз къылма онгайлы ёкъ, экинни намазгъа тебердинг. Тюгюл. Тахух деп экинни намазгъа, салам алейкум, уьйге гирип гелдинг. Уьйге гирдинг, къарайсан, Абдурагьман, Аллагьу акбар, экинни намаз чакъыра. Сагъа шариат айта, шо тюш намазынг сени тёлев, тек гюнагь ёкъ. Неге? Шариат сагъа ихтияр берген, тебер деп ихтияр берген, и сагъа гюнагь да языла десе, получается, тюз тюгюл чю олай. Ярай, и гюнагь десенг, къыйышмай. Сагъа шариат ярай, теберме яраймы? Сапардасан, ярай. Ну, барагъан уьюнге етишип къалсанг, не айта сагъа шариат? Шариат айта сагъа: шо намаз тёлев деп сёз айтыла, тек гюнагь ёкъ. И экиси де толу кепде уьйде этиле. Маркачаны нежелательно деп эшитгенмен тебермегенни, сапарда аз заман гелегенни, шолай бар. Ёкъ. Разницасы ёкъ. Любой шу ярайгъан намазланы, тюшню, экинни, маркача, яс намазны, любойун теберме де ярай, любойун тартма да ярай. Сапсыз. Билемесенг де ярай. Неге тюгюлсе, сен приблизительно сен билесен, а может етишмейсен сен. Дёгерчигинг тешиле. Может бирев милиция токътата сени, может бир къуллугъунг бола. Сен сапардасан, сапарда адам бирев де билмей. Шу затны гьали 80 километр деп айтды чы. 80 километрни примерно 1 сагьатдан адам етише. Гьа? Етише. 1 сагьатдан етиш, самолётдан 5 минутдан етишесен. Шо да сапаргъа гире. Англашыла? Гьали Грозныйгъа геле машиндан 1 сагьат ярым къаласан, масала, 2 сагьат къалса, 1 сагьат къалса. А самолётдан гьатта 10 минутдан етишесен. Шо да сапаргъа санала. Сапарда постоянно ишим шолай, тёлеп намазларны нечик этме тарыкъбыз? Бир дагъы айт. Сапарда постоянно ишим. Гьар бир йылларда, если тёлеп намазлар бар, допустим, эки, уьч. Сапарда къалгъан. Да. Нет, нет, стой, вообще. Уьйде къалгъан. Тёлейсен как бы толу. Нет. Мунда, допустим, тюш намазны мен тартып къыламан, экинни намазны къылдым сапарымда. Тюш намазымны тёлеп этемен, да? Нет, мен гьали айтдым чы. Уьйде къалгъан намазларынгны сапарда тёлеймисен, сапарда тёлеймисен, сен не жыйып болмайсан, не къысгъартып болмайсан. Полноценный тёлейсен онда. Англашыла? А оьзюнг намазларынг бар чы, ондагъы оьзюнг. Ону этесен как положено, 2 ракат тюш намаз, 2 ракат экинни намаз этип битдинг, всё, битдинг. Гьали сени бир заманынг бар, тёлеме сюесен. Не этесен? Барын да 4, 4, 4, 4 этип тёлейсен. Шуну сиз айтгъан сагъа гёре бизге эсиме гелди, например, Дербентге бардыкъ, тюш намазгъа 4 ракат этдик. Къайтгъан эсиме, сапарда бар. Сапар эки намаз тартып этип къоюп, гьали тёлемеге гирип бардыкъ. Бир минут англагъанман. Бир дагъы айтайым шуну. Гьа, Дербентге бардыкъ. Гьа. Тюш намазны этдинг. Тюш намазны мен олагъа жамаатгъа етишмедим, янгыз этдинг. 4 ракат этдим. И доктор эсиме гелди, уьйге ёлгъа чыкъса, уже экинни намазгъа геч бола. Тартып экинни намазны сапар этип къояйым деп, Муна шунда условияны айтды чы. Не условиядыр? Муна айтгъан условия. Намазны сен ара бёлдюнг. Тюш намазны, экинни намазны арасын бёлдюнг. Экинни намазны оьзюню заманында этесен. Тюш намазны этдинг чи. Тюш намазны этдинг. Сен тюш намазны ичинде ният этмеген бусанг экинни намазны этежекге, битди. Тюш намазны сен къылдынг, экинни намазны уьйдемисен, къайдамысан, оьзюню заманында этежексен. Ну, етишмеймисен, тёлежексен. Тартып да, къысгъартып, экинни намаз. Унутуп къалгъан этмеге сразу. Унутсанг, гьали этгенмисен о вакъти сен, гьали тёлейсен шону шунда. Чыкъгъанча межитде тёлеп чыгъып къаларсан. Тюш намазны этмегенсен сен ниятын. Шо айтып турман чы, къара, тюш намазда сен экинни намаз гьакъындан жыягъанны айтмагъан бусанг, экинни намазны сагъа жыйма ярамай. Билмей шо вакъти жыйып этгенсен. Бир жума артда этген эдинг шону. Муна гьали бугюн билдинг. Бугюн шо намазны тёлейсен. Экинни намазны тёлейсен сен. Тюш намазны этемисен? А, экинни намазны этемисен? Тюш намазны тебергенсен экинни намазгъа. Онда уже бираз ара къойма ярай. Гьали къара условиялар. Гьали айтып къояйым условияны. Гьали эгер условия зат, намазны тартамысан, тюш намазгъа тартдынг экинни намазны, маркачагъа тартдынг яссы намазны. Шариат айта, уьч условиясы бар дей. Тартмакъ учун уьч условия. Биринчиси, обязательно биринчи намазда тартагъанны айтма тарыкъсан, раз. Экинчиси, ара бёлме ярамай. Масала, шинчи эсе ара бёлме ярамай ону. Да, шо болуп къала. И обязательно тартгъан заманда обязательно тюш намаздан башлама тарыкъсан. Маркачагъа тартгъан бусанг, обязательно маркачадан башладынг, сонг яссы намаз этесен. Амма теберген бусанг, тюш намазны тебергенсен экинниге, или маркачаны тебергенсен яссы намазгъа, экинни намазны къылып, сонг тюш намаз къылма ярай. Англадыгъызмы? Экинни намазны къыласан, сонг тюш намаз къылма ярай. И арасын бёлме де ярай. Экинни намазны тебергенсен чи. Экинни намазны этип битдинг, телефон сёйлединг биревге там. Ну, суннат тез этмеге. Телефон сёйлединг, бираз янтайдынг. Ара бёлген учун бузулмай. Англашыла, уже дальше некуда уже. Тартгъан заманда сен ара бёлсенг, всё, битди, оьзюню заманында этме тарыкъсан намазны. Гьажам, нахалда айтып къоясан да, барамысыз деп тюш намазны тебергенин. Да, олай барып турамысан? Машин барып турасан, къарагъан, тюш намаз чакъыргъан. Заман уже. Токътамаза ёкъ. Юрегинге: «Мен ният этдим тюш намазны тебермеге экинни намазгъа». Или маркачадамысан: «Мен ният этдим маркача намазны тебермеге яссы намазгъа». Теберген ёкъ, бир межит ёлугъуп къала. Харт, межит ёлугъуп къалды. 5 минутдан межит ёлугъуп къалды. Токътайсан, теберген эдинг чи. Передумал. Тартып къылма да ярай. А мен ону теберген эдим чи, гьали ярамай деп олай зат ёкъ. Теберген эдинг, харт, гелип къалды межит, бир арив болуп къалды, бир арив ер. Заправка болуп къалды бир арив межити булан. Всё, любой заман сагъа теберген затынг гьёкюндюнг, харт деп тартып этмеге де ярай. Вообще проблема ёкъ. Очередь бузулуп къалды гьали мен. Айтыгъыз. Гьа, жума намаз да, тюш намаз да бир йимик. То есть, тюш намазгъа сен гирдинг чи, бар халкъ булан бирче, как обычно. Тюш намаздан бирче этежексен, ният этип, жыяжакъгъа экинни намазны да, тюгюл. Сонг салам берген заманда туруп этежексен экинни намазны. Гиргенсен, жумагъа гиргенсен. Халкъ булан бирче гиргенсен жумагъа. Токътадынг хутбагъа, насигьат этди, бар зат да битди. Халкъ жумагъа ният байлай, сен де байлайсан: «Мен ният этдим эки ракаат жума намаз къылмагъа имам артындан, фарз, Аллагьу акбар», – деп байладынг сен. Экинни намазны да къылажакъман деп де обязательно айтма тарыкъсан. Жума намаз ниятны артына. Да. Жума намаз къылып битдинг, бар халкъ салам берди, атылып туруп экинни намазны да этесен. То есть, жума намаз да, тюш намаз да бир йимик. Англашыла чы тартагъанымы? Салам бермей туруп окъуй. Гьа, салам бересен. Да, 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 да. Тюш намаз да бар. Онда да ярамай. Ара бёлме ярамай. Ара бёлсенг, экинни намазны оьзюню заманында этежексен. Экинни намазны сафар этип. Экинни намазны оьзюню заманында этежексен. Гьали шо тюш намазны къыласан, экинни намазны тартып. Арасын бёлюп къойсанг, тюш намазынг санала, экиннисин полный этме тарыкъ. Не этмейсен, сапардамысан, экиннини оьзюню заманында къысгъартажакъсан. Къысгъача айтгъан заманда, янгыз тюш намазны оьзю своевременно эки ракаат этме ихтиярынг да бар, экинни намазны да оьзюню заманында эки ракаат этме ихтиярынг да бар. По отдельности де ярай, бирче жыйма да ярай. Англашыла? Бир сагьатда дёрт ракаат къылагъан адам артындан тюшюп къалсанг да, дёрт ракаат этежексен. Нечик? Мен бардым межитге. О къылып къойду. Ну, артындан тюшюп къалды. Дёрт ракат къылажакъ. Сонг экинни намазында своевременно эки ракат этип къылажакъ. Эгер шонда экинни намазны къылажакъман деп айтмагъан бусанг, экинни намазны оьзюню заманында къылажакъсан, янгыз къыламсан, шо эки ракат этип къылажакъсан. Къысгъача айтгъан заманда бу бирче айтылып къала, на самом деле экиси де айры-айры масъала. То есть, сапаргъа чыкъгъан заманда намазланы жыйма да ярай, это раз. Экинчиси, къысгъартма да ярай дей. Къара, гёрдюнг? Бу гьариси отдельный масъала булар. Англашыла чы? Жыймакъ, это раз. Экинчиси, къысгъартмакъ, это два. Къысгъача теберме де ярай, жыйма да ярай. Бу бир масъала. И къысгъартма да ярай. То есть, не обязательно гьар заман жыйып турмакъ. Оьзюню заманларында да этип боласан сюйсенг. Бир намаз бар, сорав. Ишлетигиз башыгъызны. Бир намаз бар, теберме ярамайгъан. Эртен намаз и так еринде къала. Эртен намаз еринде къала, это и так понятно. Мен сёйлеймен, тюш намаз, экинни намаз. Жума намаз. Жума намаз теберме яраймы? Жума намаз тебердинг, битди. Жуманг да бузулду, барысы да бузулду. Бир гене бир намаз теберме ярамай. Сапар намазда арасында, например, къамат этме тарыкъ эди, тарыкъ. Суннат. Суннат. Этмесенг де ярай. Де, сапарынкин этмейсен. Гьали, например, тюш намазны этдим, къысгъартып, сонг артындан экинни этемен чи. Артындан туруп къамат этип этеменми, де этмесенг де ярай. Сизден. Къамат эте, гьа. Къамат этемен. Къамат этсенг де ярай. О къадар кёп сен шекши де. Арасын бёле деген зат. Эте, этиле. Бир тюш намаз этдинг, къамат этип, бирдагъы экинчиси. Бирдагъы эсинге салып айтып къояйым, таяммум этген адам, бир таяммумгъа бир фарз чы. Таяммумгъа бир фарз, эки фарзын къылып болмайсан. Не этесен? Таяммум этип, тюш намаз этдинг, къысгъартып этдинг, и бирдагъы таяммум этме тарыкъсан чы. Намаз жувунмакъ. Таяммум этсенг де, арасы бузулмай. Бу бир. Экинчиси, биринчи намазны битдинг, къатынынг масхара этип, сапардасан, къатынынг булан бирче, харт деп намазынг бузуп къойду сени. Жувма тарыкъсан экинни намазгъа. То есть, шо намаз учун этилме необходимый зат арасын бёлмей. Англашылды чы? Харт деп намаз бузду, жувма сен. Барып харт деп намаз жувдунг, на самом деле ара бёлюндю о. Сонг да ярай. Къамат салмакъ суннат. Шо Абдурахман башгъа сорав, ари неде артына ерде. Агьа. О жамиятгъа гирген деп айтгъан эди, гьали сен эретурдунг, жамиятда о тартип деп къошма ярай деп сорай чы. Гьали тюш намазгъа гирдинг, жамият къошулуп, экинни намазны тартип деп айтып къойма яраймы деген ярай. Ярай чы. Гьа, ярай. Гьали сен эретурдунг, олар къылып тура. Эртен биринчи ракатда аттагьиятгъа олтуруп къалды, например. Экинчи ракатда олар уже олтурмай чы. Сен уже автоматически тайып болмайсан о намаздан. Тюгюл. Или охуп да къалма тарыкъсан. Англадыгъыз. Сен бир ракат Дёрт. Местный адам артына тюшсенг, сен къысгъартма ярамайды сагъа. Да, къысгъартма ярамай. Местный адам артына тюшсенг, даже мен айтдым чы, онда намазлар къыйышагъан затны огъар къарамагъыз сиз. Шу къыйышса да, къыйышмаса да, къыйышса да, къыйышмаса да, местный адамны артына тюшдюнг, битди, сен толу этесен. Мен шону учун айтгъан эдим, даже саламгъа етишдинг сен. Последний олтурдунг, къарайсан, олтуруп тура халкъ. Барып, мен ният этдим дёрт ракат тюш намаз къылмагъа, экинни намаз да къылмагъа, фарз, Аллагьу акбар деп, олтурдунг сен. Олтургъанда салам берди олар. Дёрт ракат этсин до конца. Дёрт ракат этсин, туруп, сонг эки ракат. Битген сонг, салам берип, экинни намазын этсе эки ракат. Гьа. Арасында гьали эки ракат этип, къысгъартып, тюш намаз къылдым. Экинни намаз къыламан тургъанда магъа бирев соравлар берип, Аз затдан бёлюнмей. Бир-эки сёзден бёлюнмей. Айтсанг, даже кёп сёз сёйлеп айтсанг, токъта, мен намаз битейим. Сен огъар тынглап турсанг, битди намазынг, заманын этежексен сонг. Сен? Ну, къысгъартып болажакъ. Къысгъартып болажакъсан, конечно. Например, тюш намаз болмасын, теберилген экинниге. Шону негетине чыкъ болажакъ. Экинни биринчилей этемен мен. Тюш намаз негетине чыкъ. Тёлеп деп сёз къошма тарыкъ. Тёлеп боламы? Теберген намазынгны. Да, да. Тюгюл, болмай, болмай. Мен этдим дёрт ракат тюш намаз къылмагъа фарз, Аллагьу акбар. Сен ону тебергенсен чи. Проблема ёкъ чу. Жыйгъан гьалда къылмагъа сен именно ниятны сораймысан сен, яда тёлеп деп сораймысан? Тёлеп деген зат ёкъ. Ёкъ. Сен оьзюнг иш этип тебергенсен чи ону. Сен ону иш этип тебергенсен, оьзюнг экинни намазда этежексен ону. Тёлеп деген зат ёкъ онда. Къысгъартылгъанда уже дёрт ракат тюш намаз деп айтылмай чы. Айтсанг да ярай, айтмасанг да ярай. Мен ният этдим, дёрт ракат тюш намазны жыйып къысгъартып этмеге. Дёрт ракат, нечик, эки ракат деп? Ну, дёрт ракатны къысгъартып этейим. Нечик сёз айтдыгъыз? Тюш намазны къысгъартып этмеге. Ракат айтмайман да, дёрт ракат тюш намазны айта чы. Шо айтагъан гьали экин къысгъартып деген. Экинчисин айтма шарт тюгюл. Экинчи намаз бар чы, экин намаз къыласан. Шо вакъти мен ният этдим, эки ракат экин намаз къылма фарз Аллагьу акбар деп къойсанг да ярай. Гьа. Той сама яс намаз этемсен, мен ният этдим, эки ракат яс намаз къылма фарз Аллагьу акбар деп къойсанг да ярай, санала. Агьа. Жума намаз борчму сапарда? Сапарда эшитемсен, боламсан, бар дей сагъа. Борч тюгюл. А так, например, жума намаз сапардагъы адамгъа теберме ярай. Болмайсан. Или экиннен жыйын. Сен эгер тюш намазгъа барма, жума намазгъа барып болмасанг, сени тюш намазынг къалды. Не этежексен? Мен ният этдим, жума гюн тюш намазгъа жумагъа етишип болмадынг. Или там бар, къоймай сен, сапардасан, сапарда сагъа бек зат этмей сагъа, уьйде йимик. Сен айтажакъсан, мен ният этдим тюш намазымны экин намазгъа теберме деп. Тюш намазны этежексен къысгъартып. Экин намаздан бирче. Жума намазны теберемен деп айтмай, тюш намазны. Да, тюш намаз, жуманы теберип болмайсан. Жуманы дёрт ракат къылагъан ерлер де бар чы, огъар ёлугъуп къалсанг. Огъар ёлукъсанг, бу да арив сорав. Жума намаз къыла эки ракат, артындан дёрт ракат да къыла. Бар чы олай ерлер. Барсанг, не этежексен? Бир межит ичинде эки жамаат къылма яраймы? Ярамай. Не этежексен? Мен ният этдим жума намаз къылмагъа, имам артындан фарз Аллагьу акбар деп байладынг, экин намазда жыйып деп айтасан. Салам берген заманда олар бары халкъ къамат этип тюш намазгъа тура чы, тюш намаз. Сен тюш намазны артындан экин намазынг этежексен. Опять-таки толу кепде этежексен. Неге? Местный халкъ чы о. Битди сен, жума намазындан, да, сени ниятынг экин намаз. Жума намазындан да, и оланы тюш намазындан да сени Олар тюш намаз къыла, сен экин намаз. Да. Да. Жамаат этип дёрт ракат болажакъ. Неге? Местныйлени артына тюшген заманда къысгъартма ярамай. Этеген ерлер бар чы. Этеген ерге бармасанг, гючден этмесенг, ёлукъса этерсен. Эки де намаз этилген жума намазгъа етишгенде, олар жума намаз къылагъанда, мен де гетдим тюш намазны этейимми, или жума намазны? Жума намазны. Жума намаз. Жума намазда, тюш намазда теппе-тенг олар. Англашылды? Жума гюн жума намаз, это тюш намаз. Жума гюн бола туруп сапаргъа чыкъмагъа нежелательно деген? Бар. Особенно дагъы да зат, эгер сен бу юртда, например, сен гелмесенг, 40 адам болмакъ борч чу. Сен 40-нчы адамсан, сен гетсенг, мунда 39 адам бар. Сагъа гьарам чыкъмагъа. Сен гетсенг, жума саналмай. Мунда 40 адам бар, токътагъан булар, сен де гетип къалдынг. 39. Бирисинде жумасы саналмады. Ну, жуманы да къылажакъ булар, тюш намазны да къылажакъ. Ну, гетген адам бар чы. Шолар гьарам чыкъмагъа сапаргъа. А так толпа гьали бизде кёп чю. Бизде кёп заман, олай бек зат тюгюл. Бек гьарам тюгюл. Опять-таки сапарынг сени, унутмай тур. Сапарынг сени болма тарыкъ, чыкъдынг сапарынг. Хотя бы онда сама етишме, жумагъа етишген кюйде сама болма тарыкъ. Гьа? Гьали, например, сиз айтасыз чы, тюш намазны этеген ерлер бар деп. Гьали бизде этмейбиз. Гьали мен, например, гелип къалдым шолай ерге. Этдим олар булан бирче жума намазны. Сонг олар тюш намазны этегенде мен туруп гетип къалсам, шолай олар булан этме тарыкъман. Шолар булан бирче этме тарыкъсан сен. Тарыкъман. Тарыкъсан. Просто ону этгенмен. Да, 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 да. Шо, тюппе-тюз. Шону этгенсен, шону этежексен. Шолар булан тюш намазны. Обязательно этме тарыкъ. Просто айтагъан биз. Неге сен о ерге бардынг? Сен къайдамысан, Магьачкъала или къайдамысан, шо ерге бардынг. Шо ерде эки жума къылына. Сагъа, даже олар этмесе де, сагъа этме гёрсете сагъа. Гьар кимни оьзюню затына гёре. Затына? Не, этме тарыкъ. Шолагъа гёре этме тарыкъ. Короче, бу порядка бузулду, мен билегенче барын айтдым. Теберегенге неге борч? Нечик? Тюш намазны тебересен экин намазгъа. Неге теберме борчму? Борч болмаса, намазны тёле нечик сен? Борч. Тёле. Тебермесенг не бола? Тёлевге гиресен, асси боласан. Гюнагьгъа гиресен, тебермей къойсанг. Считай, сен муна намазынг гелди, бир зат да этмей, никакой действие, и намазны вакътисин чыгъарып барасан. Гьарамгъа гирдинг сен. Мени ёлдашым бар. О муна Хасавюртда да бар уьйю, яшайгъан ожагъы да, и Ингушетияда да бар. О мундан онда да бара геле, зайыты, бирлер де бек узакъда къала. О даже ондан чыгъып, онда да уьюне барамса да, оьзю онда тургъан чакъы заман, сапар этип тура. Сапардаман деп санап тура оьзю. Тюз тюгюл. Шо тюз тюз болгъан. Тюз тюгюл. Тюз тюгюл. Не то что ол ожакъ вообще бек зайыты мунда. Мен айтып турман, сен Москвада просто барасан, дёрт гюнден кёп турамсан, битди, сен онда эмессен. Мазгьаплар. А о дёрт гюн турмай, например, эки гюн турар. Ну, уьй ожагъы онда да бар, уьй ожагъы мунда да бар. А шо барып гелген ёл Основной къайда кёп турамса, шодур. Оьзюню ожагъы. Алты ай онда тура, алты ай мунда турамса, ёлда этежек сапар. Ёлунда, эгер размер бармса. Ерине баргъанда как местный. Мазгьаплагъа гёре бармы? Аз болма бола. Мазгьаплар бираз болма бола. Бизинкин оьлюп къоябыз да биз. Мазгьаплагъа гёре бираз зат болма, гьали биз о мазгьапланы салсакъ, бизин уже башыбыз каш болажакъ. Бир ёл яхшы. Да. Бу сагьатда кёп масъала бу. Ну, сиз гьали билдигиз ону, бир ерде эшитсегиз, сен уже бир заманда эшитгенсегиз, особенно жагьилденки. Сен уже эшитгенсен, гьа, мен эсимде о, деп. Лакин гьали сиз межитге гиресиз. Хоншунг сагъа сорай, межитде адам, сен огъар жавап берсенг, билемисен, анча зувап бола. Бир гьукмуну билсенг. Неге тюгюл эсе, китапларда айтыла, бир гьукмуну билмек, муна шариатский гьукму шу. Бир гьукмуну билмек 1000 ракаат суннат намаздан артыкъ дей. Представь себе. Шариатны бир гьукмуну билмек 1000 суннат намаздан артыкъ дей. Зувабы. Бек гючлю зат о. Дагъы да ёл уьстде молебный комната бар, олар бугъар къарагъанда, ну, этилинген арывлар бар, межит йимик этилинген, ну, просто молебный комната йимик этилинген ёл уьстдегилеге. Шонда эки ракаат суннат намаз болма бар. Мигьрабы ёкъмуса, мигьрабы. Шу настоящий межит тюгюлмюсе, этилмей. Гиргенокъ. Ну, молебный комната, ну, бола, булай бир таби, кичине де бар, олай. Мигьрабы заты бармуса, ну, шу настоящий гьали межитмисе, шо уже всё. Гьа, заправкаларда нечик бир арив этген, мигьрабы ёкъ, ну, уьй о. Гьа, шо заправкагъа бегилсе, шо бегиле шо. А минмарасы да бар, мигьрабы да бар, хоть гиччимисе де, дёрт мундан дёрт шолай гиччимисе, уже межит шо. Да, масжит. Гирген заманда къарасанг, таблосу ёкъ, оборудование ёкъ, микрофону ёкъ, мигьрабы бар. Мигьрабы бармуса да, оборудование болма тарыкъ тюгюл, мигьрабы бармуса, всё, шо масжит шо. Муна шу мигьраб бар чы, намаз къылгъан. Гьа, шу комнатамса, значит, шу, ну, пока этген шуну, биревлеге къылагъангъа деп, базарларда, затларда бола чы. А настоящий мигьрабы булан бирче этилгенмисе, да, шо масжит. То есть специальный масжит шо. Эртен гетип, яссы намазгъа етишип къаламсан, нечик бола? Сапар? Комбинациялар. Бир сорав шо, одно и то же. Эртен чыкъдынг, барагъан еринг 80-ден. Битди, сапардан этесен барын да. Шону сорайман мен. Гьа. Эртен чыкъдынг, ёкъ, ёлда вообще возможность этмеген. Яссы намазгъа юрюп гетдинг. Ал, например, поездни ал, алайсыз ки, самолётну ал, алайсыз ки. Вообще намаз этип болмайсан, например. Шариат не айтаса, вакътиси гелди чи. Шу олтургъан кюйюнгде, намазынг бармуса да, ёкъмуса да, шо вакътини сен намазындан, ибадатындан оьтгерме тарыкъсан. Оьлюп къалсанг, шо этген гюн, шо гюн этген намазларынг сени, шо олтуруп этген, намазсыз этген, любой, барысы да засчитывается, санала. Гьа. Яссы намазгъа етишесен, шону. Не, къайда, учуп барамысан, нечик барасан? Гьа. Англадым. Англашыла, тюш намазны экиге теберип боласан. Маркачаны эшитме де, вообще. Айтдым, гьажи, тебермесе, теберип боламысан, тебересе, теберип болмаймысан, теберип болмаймысан этсенг, машина барагъан кюйде эт деймен чи. Машина барагъан кюйде ният этип къоямысан. Да, ният этип къоясан. Шо вообще даже не представляешь, нечикдир, Аллагьу акбар. Шо намазынг сени санала. Шо намазынг сени тёлене обязательно. Но, Аллагь сакъласын, авария этип оьлюп къалдынг. Сен шо гюн тюш намазынг этгенсен сен уже. Аллагь къабул этсин. Гьа? Да. Да, ёкъмуса этежексен. Гьайдагъан болмай. Я машинни токътатмай бола. Автобус токътамай. Шо замандыр. Башгъа тюгюл, оьзюнкимисе де ёкъ чу, ёкъ ерлери бар чы. Ярай, боламысан. Балчыкъ. Сувукъ, балчыкъ. Аюв къарап тура сагъа онда. Не билейим, къайсымысын этейим. Болмайсан деген зат. Болмайсан деген зат чы, болмайсан. Гьа? Маркачагъа яссын тартып, пассажир этгенсен яссы намазда. Гелдинг юртгъа, и намаз чакъырып тура, яссы намаз. Сен шо гюн къылгъансан уже. Шо гюн уже намазынг къылынгъан, всё, битди. Янгыдан къылмайсан. Гьа? Къайда? Сапарда, китапларда айта, боламсанг, тутмакъ артыкъ дей. Болмаймсанг, сагъа шариат ихтияр бере ачмагъа. Рамазан айынкини. Шону тёлейсен обязательно. Рамазан айда гьали чыгъамсан эртен. Эртен чыгъамсан. Чыкъгъан чагъы да, мен эртен сапаргъа чыгъаман, ният этмей къойма ярамай сагъа. Сен ният этип ораза тутасан. Ният этип сен ораза тутасан, не, может, бармай къаласан. Может, эртен оьлюп къаласан. Боламсан, тутасан. Гьа? Тюш намазны экинни намазгъа тебергенмен. Шуну процедурасын айтсагъыз. Гьали токътагъыз гьали. Нечик? Тюш намазны экинни намазгъа тебергенмен. Гьа. Шуну процедурасын айт, нечик, поочерёдность какая? Не за... Муна гелди тюш намаз. Мен сапарда барып тураман. Тюш намаз гелди. Мен токътама сюймеймен, теберме сюемен экинни намазгъа. Юрегимден айтсам, мен ният этдим, гелеген гюн айтаман. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намазны тебермеге экинни намазгъа Аллагь учун. Битди шу. Экинни намаз гелди. Гелди межит. Жувундунг, гелдинг межит ичине. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намазны, тебергенмисен, жыягъанынг айтмасанг да ярай. Муну айтып къой. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намазны жыйып къысгъартып. Муна шу эки сёзню къошуп къойсагъыз, битип къала проблема. Мен ният этдим, да, тюш намаз этсе биринчилей. Мен ният этдим дёрт ракат тюш намазны экинни намазман жыйып къысгъартып къылмагъа фарз, Аллагьу акбар. Эки ракат къыласан. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум. Атылып туруп, мен ният этдим эки ракат экинни намаз къылма фарз, Аллагьу акбар. Экинни битдинг, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь, ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Дуа этесен, битди. Так, арасына къамат этип, шу жыйып къысгъартып, шо сёзню къоллап къоясан. Экинчисин айтмасанг да ярай. Маркачаны тебермеге ярай чы, да? Тебермеге ярай яс намазгъа, яс намазны тартма да ярай маркачагъа. Гьали яс намаз вакътиси гелген, маркачаны сразу къыласан, яс намазда даже процедура тоже айтып къойсанг. Бир дагъы айт. Мен ният этдим маркачаны яс намазгъа тебермеге. Яс намазны вакътиси гелгенде. Гелгенде окъ. Бирден бардынг межитге, айтасан, мен ният этдим уьч ракат машгь намазны яс намаздан бирче къылмагъа, къысгъарт деп айтмайсан чы бугъар. Хоть даже айтып къойсанг, это ошибка, намазынг бузулмай сени. Англашыла чы, айтып къойсанг да, это ошибка, бузулмай о. Да, билеген къайда айтып къойсанг да бузулмай. Мен ният этдим уьч ракат намазны яс намаздан бирче къылмагъа фарз, Аллагьу акбар дейсен. Уьч ракат къыласан, как положено, салам бердинг, къамат этдинг, сразу турдунг яс намазгъа. Мен ният этдим эки ракат яс намаз къылмагъа фарз, Аллагьу акбар деп, эки ракат десен, салам бересен. Гьали шу яс намазны вакътисине нече заман арасына, нече... Арасына ярым, 30 секунд, 20 секунд. Не, не, не. Яс намаз вакътиси гелди чи. Тебергенмен маркачаны. Гьали къачан къылма? Эртен намаз болгъанча, любой заман. Эртен намаз болгъанча, любой заман. Эртен намаз болгъанчагъа сапардасан гьали. Эртен намаз болгъанчагъа любой заман шу маркачаны да, яс намазны да бирче къылмагъа ярай. Гьа? Гьали шу Магьаммат сагьабны сорагъаны, яни, например, возможность ёкъ. Гьали, например, мен Москвагъа бараман, поездинг прямо, ёлундан прямо бараман. Намазым да бар, намаз этмеге гьам... Шу вопросну ответ этчи сагъа. Токъта. Туура гьали, например, къыбла, компасны салгъанда направление де гёрсете. Поезд прямо барай, мен возможностьум бар намазымны яйып этмеге. И намазым да бар. Мен полноценный намаз къылып боламан. Боласан. Шу намазны этме яраймы? Прямо... Ярай. Поездде барагъанлай. Ярай. А потом тёлеп этмеймен. Тёлемейсен. Намазынг да бар буса, къыбланг да бакъгъан буса, да, да, къыблам да бакъгъан, поезд... И прямо бар. Дёрт ракат битгенчеге о якъгъа да, бу якъгъа да бурулмады буса, бурулмай, шо намазынг сени саналлы полностью. Олтур беш. Сапар. Бир дагъы бар, къара. Шо сен сапар намазынг битгенчеге, ахырына ерли етишгенчеге сен болма тарыкъсан сапарда. О нечик болуп бола о? Нечик болуп бола о? Гемемнен гелесен, пароходдасан. Дагъыстангъа етише тура, Торкъалиге етише тура. Биз турабыз Магьачкъала. Яда Магьачкъалада турасан, шо портгъа етише тура шо. Да, шураз оьню болсун. Мен ният этдим деп тюш намаз этдинг сен. Салам бердинг. Хорс да гелип токътады. Битди. Уже экинчи намазынг этме ярамай сагъа. Экинчи намазынг этежексен оьзюню заманына толгъан къайсы да. Да. Этип турагъан кюйде гирип къалсанг. Англашылды буса? Дагъы соравлар да ёкъ буса? Гьа? Бузулду. Бузулду. Бузулду деген заманда къылажакъсан вакътини сыйлап, шо намазынгны тёлежексен. Бурулмаса, къылыкъ саналажакъ, бурулса, тёлежексен. Агьмат агъагъа бир къайнар дуа этдиртейим.